Bato bhai, Ba me Radio Fiji Two ke kaun sake roke, all line clear. रेडियो फीजी टू, रकिराकी के लोग ज्यादा सुनते हैं। नांदी में हम सबकी पसंद रेडियो फीजी टू। ताइलेवु के लोग रेडियो फीजी टू सबसे ज्यादा सुन रहे हैं। मेरी पसंद रेडियो फीजी टू, नौसोरी में सभी को पसंद रेडियो फीजी टू। तावुआ में रेडियो फीजी टू सभी कोई सुनते हैं। Radio Fiji Two rocks. Radio Fiji Two, I love you. देश की धड़कन, रेडियो फीजी टू। Ni sa bula, sa koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakaraitaka na tabana ni curu vanua ni ratou sa qai toboka rawa na cakacaka era dau vakayacora tiko na dau volitaka tiko na yagodra kei ira na dau voli ira na lewe ni vanua, vakabibi vei ira na iota mai vanua tani. E kaya o Major Nemani Vuniwaqa na director ni tabana oqo ni ratou sa vakayacora tiko na cakacaka ni veivaqaqai ena tikina oqo. Tukuna o Major Vuniwaqa ni mai vuna na veivaqaqai oqo na nona tabaka e dua na itukutuku e dua na turaga yabaki 75 mai Poladi ena dua na tabana ni itukutuku ka laki vuna na nodrau mai vakatarogi e rua na lewe ni dua na iota. E kaya o Vuniwaqa ni ratou vakabauta tiko ni rawa ni ra mai vakaitavi tiko na vulagi mai vanua tani ena cakacaka oqo e Viti, ka ratou sa cakacaka tiko kei na tabana ni ovisa ena kena vaqaqai na kisi oqo. E rau a rairai ki na mataveilewai e Suva nikua e rua na cauravou ka toka na nodrau yabaki ni bula ena 26 kei na 23, ka rau beitaki ena cala ni laba. E rau beitaki tiko o Samuela Kaci kei Apenisa Tubuka Lakeba ena cala ni nodrau a vaculaka e dua na tagane yabaki 45 ena mata ni vale ni danisi na Islanders Night Club e Suva ena vula sa oti. A qai laki leqa na tagane oqo ni oti na nona curu bibi tiko ena ICU ena vale ni bula levu e Suva ena loma ni walu na siga. E rau sa tauri vakavesu tiko na lewe rua oqo ni bera ni qai kacivi tale na nodrau kisi ena ika28 ni siga ni vula oqo. E sa na rawa me na veirauti vakavinaka na ivolatara ni curu vanua ka sa tiko ena gauna oqo ena kena vale ni volavola liu e Suva oqo me vakayagataki ena loma ni yabaki oqo. E veivakauqeti tiko na ivakalesilesi e cake ena tabana ni curu vanua, Nemani Vuniwaqa, vei keda na lewe ni vanua, meda na kerekere rawa yani ena gauna oqo kevaka e se sega tiko ni dua na ivolatara e tiko vei keda. E tukuna o Major Vuniwaqa ni ivolatara oqo ka caka mai Varanise ena dredre me na tabaki vakarua baleta ni taqomaki vinaka tu na itukutuku kece ena vuku ni ivolatara yadudua. Kevaka o na gadreva me na dua na nomu passport, ia e sa na rawa mo na laki sauma e 75 na dola, ka na rawa mo sa na ciqoma oqori ena loma ni lima na siga. Ki na qito, e sa veivakasalataki tiko na dau ni veivakatavulici ni matatimi ni Viti ena rakavi lewe vitu Ben Ryan ki vei ira na cauravou ni rawa ni tautauvata tiko na ituvatuva ni qito eratou vakayagataka tiko kei na veitimi tale eso. Tukuna o Ryan ni veika oqo ena vakatovolei iratou tiko vakalevu na cauravou ena sotasota ni Tokyo Sevens mai Japani ena mua ni macawa. E kaya o Ryan ni dodonu vei iratou na cauravou me na vakataucoko tiko na nodratou qito ena veisotasota vakatobu, vakabibi ena tobu ka ratou toka kina. O Viti e tobu kei na matatimi ni Samoa, Varanise kei Amerika ena sotasota ni Tokyo Sevens ka vakayacori tiko ena mua ni macawa oqo. Cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni moce mada. Bula 103 FM, e naba dua e Rakiraki. Bula FM naba dua i Nausori. Qo e Tavua kei Vatukoula, sa Bula FM ga. Bula FM naba dua e Korovou. Bula FM naba dua e Yasawa. Bula FM e naba dua e Lautoka. Bula. E naba dua na Bula FM e Ba. Bula FM naba dua ena sere i Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM e Lautoka. Dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM naba dua ena sere. Bula FM naba dua ena sere.